যার মুখদি পয়গম্বরর সাহাবীর সমালোচনা বাইরিয়ে, তোর উঅর খুদার হাইয়া ঠাডাল ফরক, এন হ, রসুলে হত। এ নির্দেশ রসুলর। হযরত উমরর সিদ্ধান্ত এত গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত যে তুঁই উমরর সিদ্ধান্ত ইয়ানরে বৃদ্ধাঙ্গুলি প্রদর্শন গরত দে। অথচ উমরর অনেক সিদ্ধান্ত এমন গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত অইয়্যে দে, আল্লায় কোরআন শরীফর অন্তত 22 জাগাত উমরর সিদ্ধান্তরে স্বাগত জানাইয়েরে কোরআনর আয়াত বানাই দিয়ে দে উমরর সিদ্ধান্তরে। হযরত উমর ইবা এত বড় মানুষ, রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে এন হইয়্যে দে নাকি, নবুয়তর দরজা বন্ধ অইয়ে দে। আঁর ফরে যুদি আরেকজন নবী আল্লায় ফাটাইলে, لو كان بعدي نبي لكان عمر, ইবা উমররে আল্লায় বিশ্বনবী হিসাবে ফাটাইত। ইবারে আঁরা মাজদি, সাহাবায়ে কেরামর এই এত বড় এক জামাত, সাহাবায়ে কেরামর এই জামাত ইবারে যুদি ঘায়েল গরিত ফারিগি দয়, কোরআনর উঅর মানুষত্তুন বিশ্বাস উডি যাইবই, হাদিসর উঅর মানুষত্তুন বিশ্বাস উডি যাইবই। কিয়া? আল্লাহর কোরআন, রসুলর বারো إلى الله بإذنه و سراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي. لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। মহান আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতুল জালালর শাহী দরবারত অসংখ্য শুকরিয়া, অসীম অসীম প্রশংসা। যে আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম অত্যন্ত দয়া এবং মেহেরবানি গরি ঐতিহ্যবাহী সাতকানিয়া উপজেলাধীন মাদার্শা যুব উন্নয়ন পরিষদর ব্যবস্থাপনায় একদিন ব্যাপী বিশাল তফসিরুল কোরআন মাহফিলর সলাতুজ জুহর তথা জুহরর নামাজর ফরে আসরর নামাজর আগ মুহূর্তে সমাজর বিভিন্ন শ্রেণীর বিভিন্ন পেশার মানুষত্তুন বাছাইকৃত গরি, শরীলরে সুস্থ রাহি, ইমানর সহিত বাঁচাই রাহি, এলাকার যুব সমাজর অক্লান্ত ফরিশ্রম এবং মেহনতরে স্বাগতম জানাই আজিয়ার এই মুবারক মাহফিলর শুরু লগ্নে আঁর মতো অযোগ্য নগণ্য গুনাগার গোলাম সহ অনরা প্রত্যেকরে আই উফস্থিত অইবার তৌফিক দান গরিগ্যে, আঁরা প্রত্যেকে সেই মহান মালিকর দরবারত কালিমাতুশ শুকর আদায় গরি, আলহামদুলিল্লাহ। অনরা ফত্যেকে জানন, অনেক বড় বড় জগৎ বিখ্যাত ইসলামিক স্কলার, বড় বড় ওলামায়ে কেরাম আজিয়ার মাহফিলর মইধ্যে আগমন গরিবো, বয়ান গরিবো ইনশাআল্লাহ। আল্লাহর হাছে দোয়া গরির, আল্লাহ আজিয়ার মাহফিলরে কবুল গরুক। যেতুক্কুন মেহমান অলরে দাওয়াত গরিগ্যি সহি সালামতে আইবার যাইবার আল্লায় তৌফিক দান গরুক। আঁই আইলাম যে অনরার এলাকার ফোয়া, ঘরর ফোয়া। শুরুদি অনরারে এক্কানা ডাহাডাহি গরিবল্লাই বুলি অনরার সামনে উপস্থিত অইয়ি। আসল বয়ান শুরু অইবো দে আসরর ফরে। আঁই গত 12 তারিখ মাজর দোয়ানর মইধ্যে অনরার হাছে এক্কান মেসেজ দিয়িলাম। জোহরর আগে হানা-ফিনা হাই এলাকার মানুষ, সমাজ হঅর। বাইরত্তু যারা আইবো, ইতারার গাড়ি-ঘোড়া যানজটর মসলা আছে। তো অনরা এলাকার মানুষ অঅলরে হইলাম দে আগেভাগে আইয়েরে মাহফিলত অবস্থান গরিবল্লাই। অনেকে আইস্যন, হয়তো গরমর হারনে মাঠত বই ন ফাইত্তে লাইগ্যে। যে যিয়ত আছন, মাহফিল ইনশাআল্লাহ শুরু অই গেইয়ে। আঁই অনরার সামনে খুতবা এবং দরুদ শরীফ পাঠ গরনর ফরে পবিত্র কোরআনে মজিদর উগ্গা বড় আয়াতর অংশবিশেষ তেলাওয়াত গইজ্যি। এবং ফাশাফাশি বিশ্বনবী রহমাতুল্লিল আলামিন, শফিউল মুজনিবিন, আকায়ে নামদার, তাজদারে মদিনা, জিগরগোশায়ে আমেনা হযরতে মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর অতি গুরুত্বপূর্ণ মূল্যবান বাণী আহাদিসে মুবারাকাত্তুন ছোট্ট দুয়া হাদিস শরীফ অনরার সামনে তেলাওয়াত গইজ্যি। তেলাওয়াতকৃত আয়াতর মইধ্যে আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিনে বয়ান ফরমার, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ, মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আল্লাহর রসুল। এ হতান যারা স্বীকার গরিবো, মনে ফ্রানে বিশ্বাস গরিবো, তারার লাভ। আর যারা অস্বীকার গরিবো, তারার হতি। কাফের অঅলে আঁরার নবীরে আব্দুল্লাহর ছেলে মুহাম্মদ ইয়ান মাইন্যে, আল্লাহর রসুল দে ইয়ান ন মানে। ওপেন কাফের অঅলে হই দিয়ে, "ويقول الذين كفروا لست مرسلا।" কাফের অঅলে আঁরার নবীরে লক্ষ্য গরি, সম্বোধন গরি হঅর দে, "হে মুহাম্মদ, তুমি রসুল নঅ।" আর আল্লায় তার জোয়াবর মইধ্যে কোরআনর আয়াত বানাই দিয়ে দে, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আল্লাহর রসুল। ইলেকশন ভিত্তিক রসুল নাকি সিলেকশন ভিত্তিক? ভোটর মাধ্যমে অইয়ে দে নে রসুল? না। হদিন জিনিস আছে দে ভোটর মাধ্যমে অয়, আর হদিন আছে দে সিলেকশন গরি লয় দে। এতাল্লাই আজ ফইজ্যন্ত হনমিক্কা ফুনা ন যায় দে ফলানা হঅ দে নবী থিয়াইয়ে, দুই ভোটল্লাই নবী ন অয়। এইল্লা ফুনা গেইয়ে না? ফলানা হঅ দে হাফেজত থিয়াইয়ে, দুই ভোটল্লাই হাফেজ অই ন ফারে। ফলানা হঅ দে অলি থিয়াইয়ে, তিন ভোটল্লাই অলি অই ন ফারে। এইল্লা ফুনা গেইয়ে না? তইলে হদিন জিনিস আছে দে সিলেকশন, আল্লায় যারে বাছি লয়, যারে সিলেক্টেড গরে, যারে নির্বাচিত গরে, ইবা আল্লাহর রসুল অয়। এতাল্লাই তামাম ফিতিবির মানুষ বেগ্গুন যদি আঁরার নবীর রেসালতরে অস্বীকার গইল্লে, নবীর রেসালতত চুল ফরিমান হতি অইতো ন। তামাম ফিতিবির মানুষ যারা অস্বীকার গরিগিয়ে, তারার হতি অইবো দে। হনকিয়ায় নবীর রেসালত ন মানিলে নবীর হন হতি অইতো ন। কিয়া? আল্লায় আঁরার নবীরে রসুল বানাইয়ে দে ইয়ান আল্লায় সিলেকশন ভিত্তিক বানাইয়ে দে, হনকিয়ার ভোটাভুটির মাধ্যমে ন। এতাল্লাই রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সর্বপ্রথম যেঁত্তে মক্কা শরীফর মইধ্যে দাওয়াতে ইসলাম, ইসলামর দাওয়াত দের, যেদিন অইতে ইসলামর দাওয়াত শুরু অইয়ে, এদিন অইতে ইসলামর বিরুদ্ধে ষড়যন্ত্রকারীও তৈরি অইয়ে। ইন আজিয়া ন, যেদিন শুরু অইয়ে এদিন অইতে। যেমন রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর উঅরে কোরআনে মজিদর আয়াত যেঁত্তে নাযিল অইয়ে, "وأنذر عشيرتك الأقربين।" হে নবী, আপনি আপনার নিকটতম প্রতিবেশীদেরকে জাহান্নামের ভয় প্রদর্শন করুন। অনর ফারাইল্লা অঅলরে জাহান্নামর ডর লাগঅ, হঅর দে। এই আয়াত ইবা নাযিল অনর ফরে রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এক ফাহাড়র উঅরে উডি বিভিন্ন গোত্রর নাম ধরি ধরি মানুষ অঅলরে ডাইক্যে, মানুষ বেগ্গুন বইস্যে। বইয়নর ফরে রসুলে আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মূল হতা হইবার আগে মক্কার কাফের মুশরেক অঅলত্তুন প্রশ্ন গরের দে, হে আমার প্রতিবেশী, ও আঁর ফারাইল্লা, ভাই-বেরাদার, বন্ধু-বান্ধব, আঁই যদি তোঁয়ারারে এক্কান হতা হইলে, তোঁয়ারা বিশ্বাস গরিবা নে? আল্লাহর রসুলে হঅর, কী হতা? আঁই যেই ফাআরত থিয়াই, এই ফাআর ইবার ফিছদি একদল মানুষ হকিস্টিক লই, অস্ত্র লই, তরবারি লই অপেক্ষা গরের, এহন আইয়েরে তোঁয়ারারে আক্রমণ গরিবো। এ হতান যদি আঁই তোঁয়ারারে হইলে, তোঁয়ারা বিশ্বাস গরিবা না? রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম তেন হইয়ে, উপস্থিত যারা আছিল, বেগ্গুনে এক বাইক্যে হঅর দে, অবইশ্যই মুহাম্মদ, ইন কী হইলা তুঁই? আজিয়া দীর্ঘ 40টা বছর তোঁয়ার সকাল বিকাল, বাইল্যকাল, যৌবনকাল, সব কিছু আঁরার সামনে দিবালোকের ন্যায় স্পষ্ট, আজহার মিনাশ শামস, তুঁই হইছ না, সাথে সাথে আঁরা বেগ্গুন বিশ্বাস গরি। ইঁই হদ্দে বেগ্গুন সর্বসম্মতিক্রম। মানে রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর হতা হইলে ইয়ান যে মিছা হতা ন হইবো, ইয়ান সমস্ত মক্কার কাফের, মুশরেক, বেঈমান বেগ্গুনে জানে। এতাল্লাই কাফের মুশরেক অলে আঁরার নবীরে হিংসা গরি, দুশমনি গরি, সাহের ডাইক্যে, জাদুগর ডাইক্যে, মজনুন, ফাগল ডাইক্যে, শায়ের, কবি ডাইক্যে, কিন্তু হনো কাফের মুশরেকে আঁরার নবীরে জিন্দেগিত কাজেব, মিথ্যুক ন ডাকে। তারা জানে, ইবার জীবন পবিত্র, ইবা মশকারি গরি হনিক্যাল্লা মিছা হতা ন হয়, ইয়ান জানে। বেগ্গুনে যেত্তে হইয়ে আঁরা মাইন্যি, তখন আল্লাহর পয়গাম্বরে আসল হতা দাওয়াতে তৌহিদ শুরু গরের। মানুষ অলরে হর, হদ্দে মক্কাবাসী অল, ফার ইবার ফিছদি ন, দুনিয়ার হায়াত ইয়ান শেষ অনর ফরে অফুরন্ত আরেক্কান হায়াত আছে, অফুরন্ত আরেক্কান জীবন আছে, যেই জীবনর শুরু আছে দে শেষ নাই, দুনিয়ার জীবনর শুরুও আছে, শেষও আছে। সেই অফুরন্ত জীবন, অফুরন্ত হায়াতত যদি আল্লাহর হাছে মুক্তি ফাইতা ছ, ইহকালীন শান্তি, পরকালীন মুক্তি যদি লাভ গইত্ত ছ, তইলে সমস্ত গাছ ফূজা, বাঁশ ফূজা, লতা ফূজা, সূয্য ফূজা, দুর্গা ফূজা, দরগা ফূজা, সব কিছু ছারিয়েরে এক আল্লাহর এবাদত গরো এবং আমি মুহাম্মদরে নবী হিসাবে স্বীকৃতি দও। দাওয়াত শুরু অই গিয়ে। এই 2 মিনিট আগেদি যুন বেগ্গুন সর্বসম্মতিক্রমে নবীরে মানের, এনে 2 মিনিটর ভুতরে পরিবর্তন। তইলে ওয়াজ বেশি গরা ন ফরিবো। ইয়ে ছই, আর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম 1 মিনিট ওয়াজ গইজ্যে তো সাথে সাথে পরিবর্তন অই গিয়ে। পৃথক অই যার গই। হক এবং বাতিলর মাঝখানে পার্থক্য অই যার গই। থিয়াই গিয়ে মিস্টার আবু লাহাব। থিয়াইয়েরে কি হর? আদে تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ মুহাম্মদ, তুমি ধ্বংস হয়ে যাও, এজন্যই কি আমাদেরকে একত্রিত করা হয়েছে? ও মুহাম্মদ, ইন কি হইলা? আঁরার বাফদাদার 14 গুষ্টি অইতে আঁরা গাছ ফূজা গরি গরি আইর, সূয্য ফূজা গরি গরি আইর, চন্দ্র ফূজা গরি গরি আইর। আঁরা হঠাৎ মইধ্যে এ সমস্ত আঁরা যে মূর্তি বানাই বানাই এবাদত গরির, যেদুক্কুন ঘরত প্রতিবেশীর মইধ্যে যেদুক্কুন মানুষ আইছ্যে, তৎকালীন সময়ে প্রত্যেক জনল্লাই আলাদা আলাদা গুষ্টিত আলাদা আলাদা হোদা, এক এক গুরুফল্লাই এক এক হোদা, শীতকালর হোদা অইয়ে দে আলাদা, গরম হালর হোদা অইয়ে দে আলাদা, قبیلے قبیلے کے بت اک جدا تھا، قبیلے قبیلے کے بت اک جدا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا۔ আলাদা আলাদা গুষ্টিত আলাদা আলাদা নামকরণ গরি, মেডি দি বানাই বানাই। ইবা শীতকালে এই ফুশ মাসর মইধ্যে হোদা ইবা ইয়া। আবার অগ্রহায়ণ মাসত, ইবা আঁরার দেশত অঁন মাস হয় দেরি। অঁন মাসত হোদা ইবা ইয়া। এন গরি গরি আলাদা আলাদা। হদ্দে ইন ছারি দিতাম আঁরা? তুঁই ধ্বংস অই যওগই। এ হতান হদ্দে আবু লাহাবে। হারে হদ্দে? আঁরার নবীরে। তইলে যেদিন ইসলামর দাওয়াত শুরু, এদিন সেই দাওয়াতর বিরুদ্ধে অবস্থানকারী মিস্টার আবু লাহাবও শুরু। রসুলে আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম যেত্তে দাওয়াত শুরু গরিবি, আবু লাহাব সাথে সাথে টক্কর দিই। কিন্তু সাথে আল্লাহ আছে নে নাই? অবইশ্যই আছে। আল্লাহ কি হর? হদ্দে, এই জিবরাইল, হডে আছো? হদ্দে, আছি তো। হদ্দে, যেই আবু লাহাইব্যে আঁর নবীরে ধ্বংস কামনা গরি গিয়ে, শব্দ যিবা দিয়েরে, শব্দ ইবা দিয়েরে কোরআন শরীফর সূরায়ে লাহাব শুরু গরি, সূরা ইবা নাজেল গরি দও, কিয়ামত ফয্যন্ত আবু লাহাইব্যের উঅরে ধ্বংস কামনা গরি কোরআনর সূরা এবং কোরআনর আয়াত বানাই দিও। সাথে সাথে আল্লাহ কোরআনর আয়াত নাজেল গরি গিয়ে, "تبت يدا أبي لهب وتب"। তইলে কি বুঝিলেন? রসুলে আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সর্বপ্রথম যেত্তে দাওয়াত দিয়ে, ইসলামর দাওয়াত, তৌহিদর দাওয়াত, একত্ববাদের দাওয়াত, সমস্ত শিরিকর মইধ্যে লিপ্ত আছে দে মানুষ অলরে এক আল্লাহর মিক্যা যেত্তে দাওয়াত দিয়ে, আবু লাহাবে সর্বপ্রথম বিরোধিতা গরি গিয়ে, আল্লায় কিয়ামত ফয্যন্তল্লাই আবু লাহাইব্যে জাহান্নামত যাইবো দে ইয়ান তার হনো সন্দেহ নাই। কোরআন শরীফ ধরি হইলে আর হনো গুনা অইতো ন, আবু লাহাব জাহান্নামী দে ইয়ান, যেহেতু আল্লায় কোরআনর আয়াত বানাই দিয়ে দে, "سيصلى نارا ذات لهب", আবু লাহাব অইয়ে দে জাহান্নামী। তইলে মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইবা আল্লাহর রসুল দে, ইয়ানত হনো সন্দ নাই। এরফরে আল্লাহ হদ্দে, "والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم"। মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সঙ্গী সাথী অল যারা আছে। মুহাম্মদুর রসুলুল্লাহর সঙ্গী সাথী হন? ও মাতো না হন, সাহাবায়ে কেরাম, ইতারার গুণাগুণ কি? ছন, ইন নিজল্লাই ফিট গরো। সাহাবায়ে কেরাম অলর আদর্শ কি? أشداء على الكفار, বেঈমান কাফেরর মোকাবালার মইধ্যে কঠোর, رحماء بينهم, একজন আরেকজনল্লাই খুবই আন্তরিক, খুবই দয়ালু। আর আঁরা বেঈমান কাফেরর লই একগলা বন্ধুত্ব, মুসলমান অইয়েরে মুসলমানর বিরোধিতা গরের। এব্বে ডাইরেক্ট বিফরীতে। আশিদ্দাউ আলাল কুফফার, মুহাম্মাদুর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সঙ্গী সাথী সাহাবায়ে কেরাম যারা আছিল, তারার প্রথম নম্বর বৈশিষ্ট্য অইয়ে দে আশিদ্দাউ আলাল কুফফার। বেঈমান কাফেরর মোকাবেলার মইধ্যে তারা খুব শক্ত, খুব কঠোর, হাতিয়ার ন থক, সামান ন থক, অস্ত্রশস্ত্র ন থক, জনবল ন থক, ইতারাত্তুন মনোবল এবং ঈমানি বল ইয়ানই যথেষ্ট আছে। এতাল্লাই তো মুসলমান অলর ইসলামর সর্বপ্রথম ঐতিহাসিক বদরর যুদ্ধ, অনে যদি ইয়ারে যোগ বিয়োগ মিলাই সঅন, অনে যদি ইয়ারে ফর্যালোচনা গরন, বদরর যুদ্ধ যদি অনে গবেষণা গরন, এক ঢাকদি কাফের সংখ্যায় প্রায় 1000-অর ঊর্ধ্বে, আরেক ঢাকদি মুসলমান মাত্র 313 জন। এক ঢাকদি কাফের, অস্ত্রর অভাব নাই, তরবারির অভাব নাই, তীর বল্লমর অভাব নাই, আরেক ঢাকদি মুসলমান, একেবারে বলতে গেলে নিরস্ত্র, একেবারে নিরীহ। সেই বদরর প্রান্তর মইধ্যে যাইতে গিয়ে রসুলে আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আল্লাহর হাঁছে দোয়া গরের, ফরওয়ারদেগারে আলম, আঁরা 313 জন ইসলামর ফক্ষে, কোরআনর ফক্ষে, অনর জমিনত অনর দ্বীন বাস্তবায়ন গরিবার ফক্ষে মাত্র 313 জন আছি দে, অনর নাম লইন্যা জমিনত আছে দে 313 জন। আঁরা আইস্যি দে, আঁরার বিফরীত মানুষ আছে দে প্রায় 1000-অর ঊর্ধ্বে। ও আল্লাহ, নাম লইন্যা অনত্তুন দরহার নাই, কিন্তু আঁরাত্তুন বাঁইচতে মনে অইলে অনর নাম লইয়েরেই তো বাঁচা ফরিবো। আল্লাহ, বদরর মাঢর মইধ্যে অনে আঁরারে সাহাইয্য গরো। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে দোয়া গরিব। মুসলমান অল যিন্দি থিয়াইয়ে, ইন্দি আছিল দে বালু জাগা। কাফের অল যিন্দি থিয়াইয়ে, ইন্দি অইয়ে দে মইনে ফুট, মইনে মেডির মতো মেডি। আল্লাহ সর্বপ্রথম বদরর যুদ্ধর মইধ্যে সহযোগিতা গইয্যে দে বৃষ্টি দি, ঝর দিয়ে। বৃষ্টি যেঁত্তে অইয়ে, বালু কী অই গিয়ে? ও এক্কানা মাতন না, অনারা ইন্দি আছন দে এক্কানা মাতন না। বৃষ্টি ফইল্লে বালু দরো অই যাগই, শক্ত অই গিয়ই, আর মইনা মেডিন যেঁত্তে বৃষ্টি ফরি গিয়ই, বিরবির অই গিয়ই, উন আর থিয়াই ন ফারের। আর মুসলমান এন গরি মাইত্তো চাইলে মত্তর ইতা হাত তুলিতে আছাড় হাইয়েরে ফিছে উঁতে গিয়ই, এদ্দুর হাডি ফেলে গিয়ই। ইবা উগ্গা প্রথম সাহাইয্য। মুসলমান হজন? 313, কাফের 1000। আজিয়া মুসলমান হজন? প্রায় 250 কোটির ঊর্ধ্বে। আর আরো আশ্চর্য বিষয় অইয়ে দে, সমস্ত বিশ্বর ঐতিহাসিক সম্পদ যিনরে মাইনষে গনের, বিশ্বব্যাপী যিনরে সম্পদ হঅ, গ্যাস, তেল, স্বর্ণ, রবার, ইন বেক্কিন অইয়ে দে প্রায় মুসলমান অলর হাতত। এরফরও তামাম পৃথিবীর প্রায় 250 কোটি মুসলমান বেঈমান কাফের অলর হাতর মইধ্যে নির্যাতিত, নিষ্পেষিত। হারণ কী? হারণ অইয়ে দে আঁরা নামে মাত্র মুসলমান। ওই নামর শুরুদি মোহাম্মদ এদ্দুরত, অথবা বাফ মুসলমান এদ্দুরত মুসলমান। আঁরার ভিতরে সেই সাহাবায়ে কেরামর মতো ঈমানি জজবা, সেই সাহাবায়ে কেরামর মতো ঈমান আঁরাত্তু নাই। তাহলে ডক্টর ইকবালে হঅদ্দে, বদরর মতো 313 জন তৈরি অ, দেইবা আল্লায় সেই বদরত যেভাবে সফে সফে, কাতারে কাতারে, সারিবদ্ধভাবে ফেরেশতা ফাঠাই সহযোগিতা গরি গিয়ে, 2024 সালত আইয়েরে যদি সেই 313 জন বদরর সাহাবির মতো তৈরি অইত্তারো, আল্লায় আজিও সাহাইয্য সহযোগিতা গরিবো ইনশাআল্লাহ। فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সাহাবায়ে কেরাম অল বেঈমান কাফেরর মোকাবেলার মইধ্যে খুব কঠোর, কিন্তু একজন আরেকজনল্লাই দয়ালু। কেন কঠোর? হযরতে আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু এবং হযরতে মুআবিয়া রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু দুনুজনর মাঝখানে হনো এক্কান বিষয়ে ভুল বুঝাবুঝি অইয়ে। আলী, মুআবিয়া রাদিয়াল্লাহু আনহুমা, হযরত আলীও সাহাবি, হযরত মুআবিয়াও সাহাবি, দুনুজনর মাঝখানে হনো বিষয়ে ভুল বুঝাবুঝি অইয়ে। কিন্তু ভুল বুঝাবুঝি অইলেও মানুষ দুই ভাগ, হদুন মুআবিয়ার মতর ফক্ষে, আর হদুন হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর মতর ফক্ষে। কিন্তু মুআবিয়ার মতর পক্ষে যারা আছে, ইতারা আলীর ফিছে নামাজ ফরে, আলীর মতর পক্ষে যারা আছে, ইতারা আইয়েরে আবার মুআবিয়ার ফিছে নামাজ ফরে। এক্কান সামাইন্য সাময়িক কিছু ভুল বুঝাবুঝি অইয়ে দে ধরিলে ন কি? এই মুহূর্তে রুমর খ্রিস্টান বাদশা সুযোগ লইবাল্লাই মুআবিয়ার হাঁছে এক্কান চিঁডি লেইক্কে। হযরত আমিরে মুআবিয়া, যিবা কাতেবে ওহী, আল্লাহর রসুলর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ওহী লেইখতো দে সাহাবি অলর মইধ্যে একজন অইয়ে দে আমিরে মুআবিয়া। ইবার হাছে রুমর খ্রিস্টান বাদশা এক্কান চিডি লেইক্কে। চিডিত কি লেইক্কে? হঅদ্দে, ও মুয়াবিয়া, আঁরা ফুন্নি দে, তোঁয়াল্লাই এদ্দো আলিল্লাই নাকি এক্কা গড়মড় চলের। মন হালাহালি অইয়ে, ভুল বুঝাবুঝি অইয়ে, তুঁই টেনশন ন গরিগ্গ্যো। আঁই আছি, আঁই রুমর বাদশা, তোঁয়ারে প্রতিশ্রুতি দির, যুদ্ধল্লাই তৈরি অ, অস্ত্র আঁই ফাটাইয়ুম, সেনাবাহিনী আঁই ফাটাইয়ুম, আলির বিরুদ্ধে যুদ্ধ গর, তোঁয়ার ফক্কে আঁই আছি, আঁই সাপোর্ট গরিগ্গি। এইল্লা যদি আঁরার বর্তমান হনঅ নেতার হাছে চিডি আইয়ে, ইতে খুশি অইয়েরে গরু জোরা মাইনষরে ভাত হাবাইব। কিয়ল্লাই হাবাইব দে? হঅদ্দে, আঁরে নসিনিস ফাল্লা, আঁরে হন দেশে সাপোর্ট গরিগ্গি হইত্তে না, হউ খুশি অইয়ে। আর আমিরে মুয়াবিয়া রাদিয়াল্লাহু আনহুর যেত্তে রুমর খ্রিস্টান বাদশায় চিডি লেইক্কে, চিডিত হইয়ে দে তুঁই আলির বিপক্কে যুদ্ধ গর, তোঁয়ার ফক্কে আঁই আছি। সেই চিডির জোয়াবত মইধ্যে আমিরে মুয়াবিয়ায় যেই উত্তর দিয়ে রুমর খ্রিস্টান বাদশারে, খোদার কসম, আজিয়া যদি তামাম বিশ্বর মুসলিম নেতা অলে সেই আমিরে মুয়াবিয়ার চিডিয়ান শুধুমাত্র ফরিয়েরে ফুনাই দিলে তামাম দুনিয়ার বেইমান, ইহুদি, খ্রিস্টান বেগ্গুন ফলায়ন গইত্তে বাইধ্য অইব। শুধু চিডিয়ান ফুনাই দিলে। আর কি লেইক্কে দে? রুমর বাদশায় যেত্তে আলির বিপক্কে, মুয়াবিয়ার পক্কে অস্ত্র ফাটাইব হইয়ে, সেনাবাহিনী ফাটাইব হইয়ে, তহন মুয়াবিয়া রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু সেই রুমর বাদশার বিরুদ্ধে লেহের দে, সর্বপ্রথম শব্দ লেহের দে, ইয়া কালবার রুম, এই রুমের কুত্তা, আলিও মুসলমান, আঁইও মুসলমান, মুসলমানে মুসলমানে হাজারো ভুল বুঝাবুঝি অইব, মন হালাহালি অইব, ইন আঁরা ভিতর বইয়েরে আঁরা ঠিক গরিগ্গ্যুম। আঁরার মুসলমানর ঘরুয়া বিয়াফার লই পৃথিবীর হনঅ বেইমান, পৃথিবীর হনঅ ইহুদি, পৃথিবীর হনঅ খ্রিস্টান, পৃথিবীর হনঅ হিন্দুর নাক গলানোর অধিকার নাই। ইন আঁরার মুসলমানর বিয়াফার, ইন আঁরা সমাধান গরিগ্গ্যুম। তবে এক হতা মনত রাকিস, এই রুমর খ্রিস্টান বাদশা, তুই যদি আলির বিরুদ্ধে আঁর পক্কে অস্ত্র ফাটস, তইলে এক হতা এস্পষ্ট জানি রাক, আলির পক্কে অইয়েরে তোর বিরুদ্ধে সর্বপ্রথম তরবারি তুইল্যুম দে আঁই মুয়াবিয়া, রাদিয়াল্লাহু। কিয়ননি? সুযোগ ন দে কাফের অলরে। ইঁই যদি এন হইতো, ঠিক আছে, ক্ষমতা আঁত্তু লাগেদ্দে, আসন আঁত্তু লাগেদ্দে, আলি মরি যকগই, ইন আঁত্তু ন লার, তুঁই আঁর ফক্কে ফাটঅ। সাহাবায়ে কেরাম উনরে হয় দে। সাহাবি হয় দে হারে? আশিদ্দাউ আলাল কুফফার। হে রুমর খ্রিস্টান বাদশা, তুই আঁর ফক্কে অইলে আঁই আলির ফক্কে অইয়েরে তোর বিরুদ্ধে যুদ্ধ গরিব। ইবারে হয় দে, উনরে হয় দে সাহাবা। ইন তো কাফের অলর বেলাত। নিজে একজন আরেকজনর লাই বেশি দয়ালু। রুহামাউ বাইনাহুম। একজন আরেকজনল্লাই আন্তরিক। একজন আরেকজনরে প্রাধান্য দন। আঁরা প্রাধান্য দিদ্দে ন? আঁরা তো একজন আরেকজনর হতি গরি দে। একজন আরেকজনর হক নষ্ট গরি দে। আর আঁরার দেশত নিয়ম অইল অই গিয়ে দে, উগ্গা ঘড়ি চুরুরে যেংগরি মারে, উগ্গা মোবাইল চুরুরে যেংগরি মারে। উগ্গা মোবাইল হতি অইব? 2000 টিঁয়ার উগ্গা মোবাইল হনিকিয়ে চুরি গইজ্জে। পিছে আত বান্দি ফেলায়। আত বান্দি ইতারে বেগ্গুনে মারে। আর হলমর গুতায় কুটি কুটি টিঁয়া দেশর সম্পদ, জনগণর হক চুরি গরেদ্দে, উন আইলে সালাম দে। ইন দেশত এইল্লা পরিবেশ অই গিয়ে দে। কিরে? 250 টিঁয়ার উগ্গা চুরুরে এংগরি 10-12 জনে মারলি, 2.5 কুটি টিঁয়া দেশর জনগণর হক নষ্ট গরি গিয়ে, ইতারে সালাম দিলি? রুহামাউ বাইনাহুম। সাহাবায়ে কেরাম অল আছিল দে, একজন আরেকজনরে প্রাধান্য দন, নিজে ন হাই আরেকজনরে হাবন। আঁরা অইয়ে দে, নিজে তো হাইর, আরেকজনে হাইত ইন দেই ন ফারেদ্দে, মারিয়েরে ইতার গিনও হাইবেল্লাই। আঁরার পরিবেশ অইয়ে দে এইল্লা। রুহামাউ বাইনাহুম। তইলে ডক্টর ইকবালে সাহাবায়ে কেরাম অলর ইতিহাস ইন বয়ান গরেদ্দে। تم ہو آپس میں غضبناک، وہ آپس میں رحیم۔ تم ہو آپس میں غضبناک، وہ آپس میں رحیم۔ تم خطاکار و خطابیں، وہ خطاپوش و کریم۔ چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوج ثریا پہ مقیم۔ پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ তারা ছিলেন দয়ার আকর। ডক্টর ইকবাল সাহাবায়ে কেরাম অলর শান বয়ান গরের, তারা ছিলেন দয়ার আকর, আমরা সবই হিংসুক আজি। তারা ছিলেন দয়ার আকর, আমরা সবই হিংসুক আজি। তারা ছিলেন ক্ষমাশীলের, আমরা সবই দুষ্টি খুঁজি। যদিও চাও ঊর্ধ্বাকাশে বাস করিতে ভূতল ত্যজি, কিন্তু আগে লাভ করিতে হবে যে সেই গুণরাজি। সাহাবায়ে কেরাম অঅল আছিল দে রুহামাউ বাইনাহুম, একজন আরেকজনর লাই আন্তরিক। এ দুইয়ান বৈশিষ্ট্যর হতা হইলাম সাহাবায়ে কেরামর। এক্কান অইয়্যে দে, বেঈমান কাফের যেদিক্কিন আঁরার লাই আন্তরিক দাহাইবো দাহক, ইতে কাফের ইবা কাফের, ইহুদি যেদিক্কিন সেবা গরিবো গরক, মুসলমানর চিরন্তন শত্রু। কুরআনে মজিদত আল্লাহ কি হইয়্যে দে, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا।" ঈমানদারর চিরন্তন শত্রু অইয়্যে দে ইহুদি জাতি এবং মুশরিক জাতি। এতাল্লাই أشداء على الكفار, কাফের ইবা কাফের। কিন্তু ঈমানদার ইবা ঈমানদার। সাহাবায়ে কেরাম অঅলর গুণ অইয়্যে দে কাফেরর মুকাবালাত খুব কঠোর, সাহাবায়ে কেরামর গুণ অইয়্যে দে একজন আরেকজনর লাই খুব আন্তরিক। এই সাহাবায়ে কেরাম যারার বেয়াফারে আল্লাহ কুরআন শরীফর মইধ্যে ফরিক্কা লইয়েরে সার্টিফিকেট দের। أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم। সাধারণত ফাইনাল ফরিক্কা যিবা আছে, যিবা ফরায় ফরিক্কা ইবা ন লয়, বোর্ড লয়, মানে ইয়ার উঅদ্দির গুয়া লয়। এন নয় না? এডে সাহাবায়ে কেরাম অঅলে ডাইরেক্ট এলম অর্জন গরি গিয়ে দে, ফন্না ফরি গিয়ে দে আঁরার রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামত্তুন। হ্যাঁ, ফরিক্কা হনে লইবো? দুনিয়াত তো রসুলত্তুন বড় আর হনকিয়া নাই। তো ফরিক্কা লইবাল্লা আছে তো শুধু একজনই অইয়্যে দে আল্লাহ। এতল্লা ফরাইয়্যে দে সাবজেক্ট উন অইয়্যে দে আল্লাহর রসুলে, ফরিক্কা দে সাহাবায়ে কেরাম অঅলে, ফরিক্কা লইয়্যে দে আল্লায়, ফলাফল কি ফাইয়্যে, কিয়ামত ফইজ্জন্ত মাইনষে জানে ফান, কুরআনর আয়াত বানাইয়েরে ফলাফল জানাই দিয়্যে। أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم। এই সাহাবায়ে কেরাম অঅলর লাই আল্লায় ইতারার অন্তরত্তুন তাকওয়ার ফরিক্কা লইয়েরে, ইতারা 100তে 100 নম্বর ফাইয়েরে, গোল্ডেন এ প্লাস নয়, ইয়ার উঅদ্দি আরো হনো প্লাস তাইলে ইন অর্জন গরিয়েরে, সাহাবায়ে কেরাম অঅলরে আল্লায় ফুরস্কার দেদ্দে, ইতারার জীবনর সমস্ত ভুল ভ্রান্তি আল্লায় মাফ গরি, আল্লায় ইতারারে জন্নতর গ্যারান্টি দিয়্যে, সমস্ত সাহাবায়ে কেরাম অঅলরে আল্লায় জন্নতর গ্যারান্টি দিয়্যে, ইতারাও আল্লাহর উঅরে সন্তুষ্ট, আল্লাহ তারার উঅরে সন্তুষ্ট। رضي الله عنهم ورضوا عنه, সাহাবায়ে কেরাম আল্লাহর উঅরে সন্তুষ্ট, আল্লাহ তারার উঅরে সন্তুষ্ট। এতল্লা কিয়ামত ফইজ্জন্ত যত মানুষ আইবো, ইতারারে আল্লায় দিক নির্দেশনামূলক ভাবে নির্দেশ দিয়্যে দে, আল্লায় অর্ডার দিয়্যে দে। فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به, তারা যদি তোঁয়ারার মতো ঈমান আইনতো, فقد اهتدوا, ইতারা সঠিক ফতর অনুসারী অইতো, হেদায়ত প্রাপ্ত অইতো। ঈমানর বেলাত আল্লায় সাহাবায়ে কেরাম অঅলর ঈমানরে মেয়ার বানান। কিয়া? অদে ইতারাত্তু ভুল ভ্রান্তি নাই নাকি? আছে, আছিল এক সময়। সাহাবায়ে কেরাম অল ইসলাম ধর্ম গ্রহণ গরিবার আগে হত ভুল ভ্রান্তি আছিল। সাহাবায়ে কেরাম অল ইসলাম ধর্ম গ্রহণ গরনর ফরেও অনেক সময় তারার মাইধ্যমে অনেক ভুল ভ্রান্তি অগিয়ই। কিন্তু ইন আঁই তো অনো হই ন ফারিবি। কিয়া? আল্লাহ কুরআন শরীফত কি হইয়্যে? إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات। যারা ভুল ভ্রান্তি গরনর ফরে, গুনাহ গরনর ফরে ফিরি আইস্যে, تاب, ফিরি আইস্যে, তওবা গরি গিয়ে, وآمن, ঈমান আনয়ন গরি গিয়ে, وعمل عملا صالحا, মিত্যু ফইজ্জন্ত সেই ঈমান আমলর উঅরে টিকি আছে, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات। আল্লায় ওই ইতারা ঈমান আননর আগে, তওবা গরনর আগে, যে সমস্ত ভুল ভ্রান্তি ইতারাত্তুন অগিয়ই, এই ভুল ভ্রান্তি ইন বেগ্গিনরে, গুনাহ বেগ্গিনরে আল্লায় হতায় সওয়াব দি বদলি দিবো। ইয়া সাহাবায়ে কেরাম অঅলর জীবনর মইধ্যে ভুল হঅন আছে? আবার উরুসত মশিন্নে ফাম বেগ্গুন আঁওয়া চাই দিক্কি। ইয়া আছে নিয়া? কি, নাই কিয়া? হদে ইতারা এন তওবা গরিয়ে দে, এন ঈমান আইন্নে দে, ঈমানর উঅর, আমলর উঅর মিত্যু ফইজ্জন্ত এন ভাবে অটল আছিল দে, আল্লায় কুরআনত হইয়্যে দে, এইল্লা ঈমান আমলর উঅর টিকি থাইক্কে দে, আঁই ইতারার গুনাহ ইনরে সওয়াব দি বদলি দিয়্যি। আর গুনাহ আছে হডে? এতল্লা আল্লাহর রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি হদ্দে? الله الله, এই মানুষ অল, হবরদার, আল্লাহরে ভয় গরো, আল্লাহরে ভয় গরো, في أصحابي, আমার সাহাবায়ে কেরাম সম্পর্কে, لا تتخذوهم غرضا من بعدي, হবরদার, হনকিয়াই নিজর ঈমান নষ্ট গরিবল্লা বুলি আমার সাহাবায়ে কেরামরে সমালোচনার পাত্র ন বানাবি। কিয়া? ফামান আহাব্বাহুম ফাবিহুব্বি আহাব্বাহুম। যারা আমার সাহাবায়ে কেরামরে ভালোবাসিবো, বুঝা যাইবো দে আমি নবীর ভালোবাসা আছে দে আমার সাহাবীরে ভালোবাসের। ওয়ামান আবগাদাহুম ফাবিবুগদি আবগাদাহুম। যারা আমার সাহাবীর সমালোচনা গরিবো, আমার সাহাবীর ইসলাম ধর্ম গ্রহণ গরিবার আগে যে সমস্ত ভুল-ভ্রান্তি অইল, ইন আনি আনিয়েরে যারা সাহাবায়ে কেরামর বিষোদগার গরিবো, বুঝা যাইবো দে ফাবি বুগদি আবগাদাহুম, তারাত্তুন আমি নবীর প্রতি বিদ্বেষ আছে দে ইয়ানর বহিঃপ্রকাশ। সাহাবায়ে কেরামরে যদি অনে গাইল গরিত তাইলে, আঘাত গরিত ফিলন দে অই, নাউজুবিল্লাহ মিন জালিক, আর কিছুদিন ফরে হইবো দে, কোরআন তো ডাইরেক্ট নবীত্তুন আঁরা ন ফাই। ই সাহাবায়ে কেরাম অক্কলে যেইল্লা হই, এইল্লা আঁরা কোরআন ফড়িদ্দে, কোরআন কেন 30 ফারা ন ফাই। কি ইবারে আঁরা মাজদ্দির। সাহাবায়ে কেরামর এই এত বড় এক জামাত, সাহাবায়ে কেরামর এই জামাত ইবারে যদি গাইল গরিত ফারিগি দে অই, কোরআনর উঅর মানুষত্তুন বিশ্বাস উডি যাইবোই, হাদিসর উঅর মানুষত্তুন বিশ্বাস উডি যাইবোই। কিয়া? আল্লাহর কোরআন, রসুলর 12 লক্ষ, প্রায় 12 লক্ষ হাদিস, আয়াত দোনে ফইয্যন্ত মাঝখানে ডাইরেক্ট মইধ্যস্থতা গরিয়ে দে সাহাবায়ে কেরাম অল। এতল্লা আল্লাহ কি হইয়ে দে? ফাইন আমানু বিমিসলি মা আমানতুম বিহি। তারা যদি সাহাবায়ে কেরামর মত গরি ঈমান আইনতো, ফাকাদিহতাদাও, ইতারা হেদায়েত প্রাপ্ত অইতো, সঠিক ফথর অনুসারী অইতো। এতল্লা সংক্ষেপে সাহাবী হারে হয়? সাহাবী হয় দে ঐ সমস্ত ভাইগ্যবান নারী এবং পুরুষ, যারা রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে ঈমানর সহিত, যারা রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সোহবত ফাইয়্যে, সাক্ষাৎ লাভ গরি গিয়ে, আবার যেই ঈমানর সহিত সাক্ষাৎ লাভ গরি গিয়ে, সেই ঈমানর উঅর মৃত্যু ফইয্যন্ত অটল আছিল। অনরে হয় দে সাহাবা। هم المؤمنون الذين أدركوا صحبة النبي صلى الله عليه وسلم مع الإيمان، أي وماتوا على إيمانه. যারা ঈমানদার, যারা রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সাক্ষাৎ লাভ গরি গিয়ে, উনারা হয় দে সাহাবী। সাহাবীর আরেক্কান সংক্ষেপ ফরিচয়, সাহাবী হয় দে ঐ সমস্ত ঈমানদার, যারা এন উগ্গুয়া হাস্তি, এন উগ্গুয়া জাতরে দেইক্যে, যেই জাতে আল্লাহরে দেইক্যে। ইয়ান এক্কা কঠিন। সাহাবী হারে হয়? ঐ সমস্ত ভাইগ্যবান ঈমানদার, যারা এন একজন ব্যক্তির সাক্ষাৎ ফাইয়্যে, এন উগ্গুয়া ব্যক্তিরে দেইক্যে, এমন একজন জাতরে দেইক্যে, যিবা সরাসরি আল্লাহরে দেইক্যে, ইবা অইলদে আঁরার নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। এতল্লা রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে হাদিস শরীফর মইধ্যে বয়ান ফরমার, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي، إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي، فقولوا لعنة الله على شركم، لعنة الله على شركم، لعنة الله على شركم. আল্লাহর ফয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, ও দুনিয়ার উম্মত অল, আঁর উম্মত অল, এ হথা জানি রাখ, হনো এক্কান জাগাত যদি দেইক্যো দে অই, হনো একজন মানুষ, হনো একজন ব্যক্তি, ইবা যত বড় অউক না কেন, আমার সাহাবায়ে কেরামত্তুন বড় অইত ফাইত্তো নয়। আমার সাহাবায়ে কেরাম বেগগুন জন্নতত যাইবল্লাই আমলর প্রয়োজন নাই, আমি নবীর সোহবত ফাইয়্যে দে ইয়ানই যথেষ্ট। আল্লাহয় কোরআনে মজিদর মইধ্যে ইয়ান হদ্দে, وكلا وعد الله الحسنى. আল্লাহর ফয়গম্বরে বয়ান ফরমার, ইযা রাআইতুমুল্লাযীনা ইয়াসুব্বুনা আসহাবী। ও আমার উম্মত, হনকিয়ে যদি আমার সাহাবায়ে কেরামর সমালোচনা গইত্তে তোঁয়ারা দেখর, তহন রসুলে ফরমাদ্দে, ফাকুলু, দেইয়েরে চাই ন থাইক্যো, বই ন থাইক্যো, তুঁই প্রতিবাদ গর না, কি হইবা? لعنة الله على شركم، لعنة الله على شركم، لعنة الله على شركم. হেই কমবখত, যার মুখদি ফয়গম্বরর সাহাবীর সমালোচনা বাইরিয়ে, তোর উঅর খোদার আহাইয়া ঠাডাল ফরক, এন হ, রসুলে হত্তে। এ নির্দেশ রসুলর। কিয়া? আল্লাহ কোরআনে মজিদর ডাইরেক্ট আয়াত বানাই দিয়ে দে, রাদিয়াল্লাহু আনহুম ওয়া রাদু আনহু। আল্লাহ তারার উঅর সন্তুষ্ট, তারাও আল্লাহর উঅর সন্তুষ্ট। আর এ জমানাত আই সাহাবায়ে কেরাম অলরে বেদাতি ডাকে। তারাবির নমাজ বলে 20 রাকাত ইয়ান উমরে সিদ্ধান্ত দিয়ে দে, ইয়ান বেদাত গইজ্যে, নাউজুবিল্লাহ। ইন হদ্দে হারে? একজন আলেমর হাছে ন। এডে আইলে তো ধরা অইবো দে জানে। হয় দে হারে? ঐ জুতার দোয়ানত চঁরি গরের দোয়ান। ইতারে যে ধরি অই যাগই দে। হযরত উমরর সিদ্ধান্ত এত গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত যে তুঁই উমরর সিদ্ধান্ত ইয়ানরে বৃদ্ধাঙ্গুলি প্রদর্শন গরর দে। অথচ উমরর অনেক সিদ্ধান্ত এমন গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত অইয়্যে দে, আল্লায় কুরআন শরিফর অন্তত 22 জাগাত উমরর সিদ্ধান্তরে স্বাগত জানাইয়েরে কুরআনর আয়াত বানাই দিয়ে দে উমরর সিদ্ধান্তরে। হযরত উমর ইবা এত বড় মানুষ। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এন হইয়ে দে নিকি? নবুয়তর দরজা বন্ধ অইয়ে দে। আঁর ফরে যদি আরেকজন নবী আল্লায় ফাঠাইলে, لو كان بعدي نبي لكان عمر, ইবা উমররে আল্লাহ বিশ্ব নবী হিসাবে ফাঠাই। হযরত উমরর যোগ্যতা, উমরর মেজাজ। মুসলমান অইয়ে দে 40 নম্বরত, রুল নম্বর অইয়ে দে 2। মুসলমান 40 নম্বর মানে ফরম ফিল আপ গরি দে 40 নম্বরত, কিন্তু রুল অইয়ে দে 2। মুসলমান অইয়ে দে 40ত। সর্বপ্রথম তো নারায়ে তকবির দি কাবার প্রাঙ্গণত নামাজর বেবস্তা গরি দে উমর মুসলমান অনর ফরে না। আল্লার পয়গাম্বরে দুয়া গরি দে, “ও আল্লাহ, অনে মক্কার আবু জাহেল এবং উমর, এই দুইজন শক্তিশালী ব্যক্তিত্তুন হনো একজনরে ইসলামল্লা কবুল গরি, ইসলামর হাতরে শক্তিশালী গরি দঅন।” আল্লাহ ইয়ান কবুল গরি দে হযরত উমরর হকত। হযরত উমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু এই মুসলিম উম্মার, মুসলিম বিশ্বর দ্বিতীয় খলিফা। ইবার হতা, ইবার সিদ্ধান্তরে আঁই বৃদ্ধাঙ্গুলি প্রদর্শন গইত্তো কি নাই, ফানির তো আত্তর মইনে। ইয়ান নীল দরিয়া। শামর মইদ্দে, নীল দরিয়ার মইদ্দে এক সময় এডে ডালি দিয়া ফইত্তো বলে ফানি বন্ধ অই গেলয়। আঁরার দেশত বউত জাগাত আইস্যে প্রচলন আছে, ডালি বিশ্বাস। ডালি দিলে অইবো, নঅইলে নঅইবো। যেঁত্তে আমর ইবনুল আসরে গভর্নর বানাইয়েরে ফাঠাইয়ে, এডিয়ার মাইনষে যাইয়েরে হঅর দে, “হুজুর, অনে নোয়া আইস্যন দে ইন ন বুঝিবেন।” আঁরার দেশত যেন হনো এক্কান মসইদত ইমাম সাব আইলে, “হুজুর, অনে যে নোয়া আইস্যন দে,” হঅর দে, হয় দে ন না, “এডিয়ার বহুত কানুন আছে, নিয়ম আছে, ইন ন বুঝিবেন।” হ্যাঁ, হয়, ইয়ে আমর ইবনুল আসরে ইতারার মানুষ অল যাইয়েরে হঅর দে, অনে নোয়া আইস্যন তো ন বুঝিবেন। হয় দে, কী বুঝা ফরের দে হঅ না। হদ্দে, এডে আঁরার নীল নদর ফানি ফুয়াই গিয়ই, খেতি হলা নঅর, ফেকত্তু ফানি ন উডের, মানুষ কষ্ট ফার। আঁরা ফইত্তি বছর এইল্লা ফানি বন্ধ অইলে ডালি দিই, এ বছরও ডালি দিয়া ফরিবো। আমর ইবনুল আসে হদ্দে, আঁরা তো ডালি বিশ্বাসী ন, আঁরা তো মুসলমান, আঁরা তো আল্লাহ বিশ্বাসী, আঁরা তো ডালি বিশ্বাসী ন। হদ্দে, ফানি তো ন উডের। হদ্দে, আঁত্তু উঅরে যোগাযোগ গরি চা ফরিবো। হডে? উঅরে। এডে উঅরে বউত ডইল্লা আছে। আঁরা উঅরে মনে গরি দে আল্লাহ। আর এডে প্রশাসন অলে উঅরর নির্দেশ মানে আল্লার নির্দেশ ন। ইতারার উঅর অইয়ে দে আরেগ্গুয়া। আঁরার উঅর অইয়ে দে। ইয়ে, আমর ইবনুল আসে হদ্দে, আঁর উঅত্তু এগ্গুয়া আছে, ইবা অইয়ে দে উমর, আঁত্তু ইবাল্লা ফরামর্শ গরি চা ফরিবো। উমরর হাঁছে চিঁডি লেইক্কে। হুজুর, আঁরে এডে গভর্নর বানাই ফাঠাইয়ন দে। এহন নীল নদর ফানি ফুয়াই গিয়ই। মাইনষে খেতি হলা গরিত ন ফারের। মাইনষে ফানি হাঁসি ন ফার। এহন কেন গরি, মানে ডালি দিয়া ফরের, হঅর, ডালি বিশ্বাসী তো আঁরা ন, কেন গরিয়ুম? হযরত উমরে চিঁডি ফাইয়েরে তার জোয়াবত মইদ্দে আরেক্কান চিঁডি লেহে। চিঁডি ইয়ানত কী লেহে? চঅ। আল্লাহ, উমর ইবা কেন মানুষ? হনো উগ্গুয়া মানুষ এক্কান জিনিসত্তু কিছু খুজিলে, কিয়াত্তু কিছু খুজিলে, জানি উগ্গুয়া মানুষ জাফর ভাইয়র হাঁছে আইস্যে, ও আঁর মাইয়াফুয়া বিয়া দি ন ফারি দে, কিছু টিঁয়া দঅ না, খুজা ফরিবো দে কেন গরি? এব্বারে ছোঁড়ো গরি নরম ভাষায়। আর উমরে নীল নদর ফানি জারি অইবল্লা চিঁডি লেহেদ্দে নরম হনো হতা নাই। কী হইয়ে দে? إن كنت تجري من قبلك فلا تجر. উমরে চিঁডি লেহেদ্দে নীল নদর হাঁছে, এই নীল নদ, ফানি যদি তোর ফক্কত্তু প্রবাহিত গরস যই, এইল্লা ফানি আঁরা মুসলমানত্তু দরহার নাই। আর وإن كنت تجري بأمر الله فأسأل الله الواحد القهار. আর তুই যদি আল্লার হুকুমে প্রবাহিত অস, আঁই উমরর চিঁডি, আঁই আল্লার রসুলর খলিফা, আঁই আল্লার গোলাম, আঁই আল্লার গোলামি গরি, তোত্তুন আঁর গোলামি গরা ফরিবো। চিঁডি ফঅনর সাথে সাথে ফানি জারি অই যাবি গই। এই চিঁডি ইয়ান আমর ইবনুল আসে নীল নদত রাহনর সাথে সাথে ডালি ছাড়া ফানি জারি অই গিয়ই। নরম হনো হতা নাই। উন আল্লার পয়গাম্বরর সাহাবি। এই সাহাবায়ে কেরাম অলর মুহাব্বত, ইন ইমানর লক্ষণ, রসুলর মুহাব্বতর বহিঃপ্রকাশ। সাহাবায়ে কেরাম অলর বৈশিষ্ট্য, বেইমান কাফেরর মোকাবেলাত কঠোর, আর একজন আরেকজনল্লা আন্তরিক। আর আঁরা অইলাম দে তার বিপরীত। তলে তলে বেইমান অক্কলল্লা ফেট্টুন মারে গিয়া মুহাব্বত দাহাই, আর ইমানদার ইমানদারর বিরোধিতা গরে। ইনত্তুন বাইরে আইজ গই। ইমানদার ইবা হাজারো দোষ গরক, হাজারো অপরাধ গরক, ইবা আঁর ইমানি ভাই। বেইমান কাফের যিবা আছে, ইতে যেদিক্কিন উপকার গরিবো গরক, ইতে তো কাফের, ইতে তো আল্লার দুশমন, ইতে তো রসুলর দুশমন, ইতে হনোদিন আঁর বন্ধু অই ন ফারে। এই হতা ইয়ানর উঅর আঁরা, আল্লায় আঁরা বেগ্গুনরে একত্রিত অইবার তৌফিক দান গরক। আমিন। ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.